Ola dibuha, paranga wal de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Ba da pa bata rangu ya na pulu ni Mauri, mala de kata habai. O Mauri, mapamalangu gi na ngaramu, bamu dutu daki ma talara muruku ma. Na ngahumu na matulu gama bama madung talara pabuhamu. Na dangu na pahaga ma, na mayoya gama ha da ati lipawai ma. Na pulungumu yeyaka na mladi hawaila ta muruku ma. Ya gama bama mabuhang parangu ya na pulungumu, tulu ki gama Mauri. Amin. Ola dibuha, na pulung na paranga ta rah na ya wal na ta renungan Wasiat na judulna Abu Hikal Dina na Panaungu. Na paita da ta huratu Matius 23 ba ayat 37 na mawina na lingona: Ku pa dua dua balung, ba ku pa kabua da da anamu. Mera na na bai manu, na mapakabua da da anana ta wawa kapana. Saka da da buhang uma. Ola dibuha, yaka yaka ka tatana demokrasi ta negara Indonesia ya. Da imang ka makabailang na aturan. Makabunu. Awe wa da wa maneka, sawai ha da wa maneka, ngera na na pata pata na pakalung waingu ta muruku ta negara Indonesia. Da imangu pakabailangu, da imang pakabunu. Saka yeyaka na dangu na mada mabuhangu parangu lipanau. Na ka jejalaha da tau pengu. Da ma aing padau da, ta hala pareta. Da da buhang ma ba da rangu panaung. Pataru de na pa tiki da. Pataru de na pengu da. Taga da da wai hame na ati da ba da rangu panaungu. Walung ta masyarakat, walung ta huhuan. Yaka yaka ka da huhu ana da mahaida da. Ba da dadi ina ama pareta. Na huhu ana da mawua tuha dadi pa ina pareta, da mahaida dadi ama pareta. Padahal na panaungu yaka dika na mapataka nyagane na makalungu ta muruku. Ai nya na padita Yonky Karman ni na ngarana, na matuli ya ta huratu majalah Kompas ta wula patu, ta daungu 2012 na mawina: Na kalara tu tau dangu. Na pa da papangada pakalungu, na pa da papahalaku pakalungu. Harus ma papanau ya. Ab mata dina, ab tidi da daung danga dina. Na makalungu, na mapadenungu, da ianga kabuni ma de. Da ianga tuni ma de. Na panaungu dumana, na pakalungu waingu, kapangada waingu, kakai waingu wara ati, waingu bela ru ati. Na bani onga, na papataka da tahaga na, na tau na mapanewi ya, na mapahalaku ya, na makalungu. Mera na papahalaku ya, na majala baku. Mera na papataka ya, na kabanga na mataju. Ta hada ni Mauri Yehu Karitu, na tau na mabani onga, na kolimana, na maharui ta muruku, na magati. Mula na bana tebuk ya, bana hikalu ya, na pakalung waingu, na pa muruku waingu. Ola dibuha, aing rahi alana na oli da, pana panau da, pana papeka da. Ngera na papahalaku taka keka na majala ta muruku. Abu hikal inya na panauna da na oli da. Pamalangu ya, kaye ya waingu bela ru ati. Tadane pananamu da na oli. Ab bani dangad inya na tau na mawong panau. Raihi wal pa na panaung wal Mauri Yehu. Abu hikal inya, ab kadenga inya. Patangeli pakalunya, na ngahli ni Mauri, dumana na muruku da, na maraihi pakalunya. Amin. Mala de kata habai. O Mauri, maraha ya ta ati ma, bam panamu gama waing pulungu mu. Mata kama pangada wainya na pulungu mu. Ab tompa ma bani dangana na lipanaungu na parangu ma. Raihi walpa na lipanaungu mu, o Mauri. Ab tompa ma hikalu ya na panaungu mu gama nyiam. Matana kama rangu waing bela ru ati, kama pahalaku ya ta muruku ma haing ladu, haing ladu. Amin. Ola dibuha, de nau na kena pulung na parang da ta rah na ya, namu ya kata like, subscribe, kata bari ya tau dang da, tau dang da.